Micta miro kicikaw, mekwa pipon. Aniki nicocanak, Cawerim kirika Wacte, nta cockwatahewok kirika octesiwawa Cawnok. Sokipociniw, pekatc papakiciniriwa kona. Micta mikonaweciwok. Micta mirwepiriniw. Micta nakasiwok Cawerim kirika Wacte kitci takocinitcik ka ici cockwatahaniwonik. Wamitisowok aci kitci cockwatahatcik. Cawnok witcihew Cawerima kirika Wactewa kitci pisikamiritci ocockwatahakaniwaw. Tecikotc posi aparahowok cockwatahakaniwikamikok. Kotcitawok aka kitci aripeckakotcik ocockwatahakaniwaw. Micta aric macikatepiriwok. Aric kackitawok erikw memantcic kitci cockwatahatcik. Pakicinowok. Octesiwawa witcihikowok kitci pasikotcik. Wacte kotcitaw kiapatc e cockwatahatc. Minawatc kiapatc pakicin. Cawnok kotci witcihew, nama mireritam aci Wacte kitci witcihakaniwitc. Ni kackitan niricike kitci pasikoian. Cawerim kewir pakiciniw. Koski pakiciniw. Kakiterimo. Ni micta aieskosin mocak e pakicinian. Nin ni wi kackitan e cockwatahian. Itiko octesa: Ki ka ani kackitan. Mocak ni ko kenin ni pakiciniti ka kitcipiriian. Ote pe ica. Ki ka ca takoskenitonano. Cawerim kirika Wacte takoskenitowok. Keketin matcikonewok Cawnoka. Petakoniw e kitotakaniwonik. Micta mireritamok awacak e cockwatahatcik. Erowek sa Cawnok. Aci nama pakicinowok e cockwatahatcik. Kek pe nokosiw atcimocic e petcimotetc, ka ici cockwatahaniwonik e pe icatc. Micta miretcimiciw e wapamatc awaca e papa cockwataharitci. Ekoni e ici mikitatc. Posi kwackotiw miskomik, e micta nosanehatc awaca. Pe tetipapataw atcimocic waska awaca e nanipawiritci. Kotcitaw e kwackotitc. Tato aci e kwackotitc, kekat ko micta ocacin. Micta papiwok awacak e wicinawatcik atcimocica e kotcitaritci kitci papamipataritci miskomik. Matcikoskow anaha atcimocic Cawerim oskatirik. Ekoni e kawepickakotc Cawerim atcimocica. Pof! Otamitiecin. Wi kwe makanan okata ki otactamikok atcimocica Cawerim. Nama! Micta kokwepinew. Wi kotci makonew Wacte atcimocica. Ekoni kewir e pakicinitc. Micta papamipataw anaha atcimocic. Cipapataw nete e nanipawiritci Cawnok. Ni wi matcan, itew Cawerim. Ni micta aieskosin aci. Itew anaha octesimaw: Ki wi matcan? Nin ca e iteritamapan ki ka takoskenitonano e cockwatahaikw. Itew Wacte: Ehe, ki ka totenano. Nikanik tca wir octesimaw kata ici nanipawiw. Minawatc tca wir Cawerim, nictawitc. Minawatc ickwaianik Wacte. Aci ca nta micta tetipaparahowok e takoskenitotcik. Tekaci ca nama ki otci pakicinowok. Kek petamok e mikitaniwonik. Minawatc ki pe takocipataw atcimocic. Wacte wicamew atcimocica. Kewir ki ka witci metawemano. O, matci, ehe, itew Cawerim. Itew ca anaha octesimaw: Ehe, tapwe nin ni ka matcikonaw. Aci tapwe takoskenitowok. Tekaci ca papa tetipaparahowok kirika e petakonik e kitotakaniwok, acitc e petakosiritci e mikitaritci atcimocica. Aci ati pakicimo pisimw. Aci actew kitci matcaniwok. Cawerim kirika Wacte maninamok ocockwatahakaniwaw. Omaskisiniwaw ca pisikamok. Micta aieskokatewok. E ati motetc Cawnok kokwetcimew: Ki petenawaw a ni ka itwemakak e moteiekw konik? Ehe. Itwemakan ni: ckrot, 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 ckrot. Ka ickwa takocikik omikiwamiwak, ki ocitamakowok okokomiwawa kekociciriw, pakwecikana acitc totocanaporiw. Ki micta miro metawewok kape kicikarik.